Земочка, жанынга болайым. Мен билеме да сен Теберди ёзенде болгъанынгы. Земочка, къалай кёресе, ма бу къарачай элле бир азбыз да, бизни джумхуриятыбыз да гитче джумхуриятды. Къайдам, 10 эл, образно айтама, 10 эл, къайдам, бир-эки-юч шахар, аны бла битди. А сора 10 элде да ол эллени атларын бирча айтып тургъан. Джангы Джёгетей, Джёгетей, Эски Джёгетей, Джангы Теберди, Теберди, Огъары Теберди, Шахар Теберди деп тюзге санаймыса сен муну, бир айт. Огъай, тюзге санамайма. Эллени аллындан аталарыбыз, бабаларыбыз эллеге атла атап тургъанла. Къалай дейдиле? Ну, Сынтыгъа Сынты дегенле. А, ол Сынты, ол... Бу новый. Джашла, къалай Сынты? Орусу да бек ариу айтыллыкъды. Сынты деп? Новый Тебердиге Къапакъ джашагъан деп тургъанла. Къапакъ джашагъан. Хо. А Сынты Нижниймиди? Нижнийди. Там же вот этот храм, этот Сентинский храм. Да. Муну ол храмдан да бир хапар айт, бир тюрлю хапарла джюрюйле. Ну вот, ары барып, юйле дегенлени бир хапарын бир айт. Ма ол къатын госпитальда ишлейме дейди. Санитарка болуп. Къарачай къатын? Къарачай къатын, эди былай джылы. Эртте заманда, не? Ма къазауатны 41, 40. Ол сагъатданмы келе турады ол хапар, бир айт энди. Ол къатын ма ёлгенде курортда. Барабыз да къайгъы сёзге. Барсакъ, алайда ол къатын хапар айтады. Сынтыдан ма зат дейди. Сора ол айтады. Ненча джылны, дейди, ма алайда, дейди, ол болгъан юйле чачылып неме этип туралла. Керти да, ётсегиз бир къарагъыз, мен энди къарагъан этеме. Къарарма. Терезелери зат, ол ставнялары зат джабылып, тийилмей турады. Ол крышаны тюбюнде или къалай айтайым? Ол монастырны тюбюнде, не? Хо, хо, хо. Ма бери немеде. Потому что, дейди, местный жители къоркъгъан этелле кирирге, дейди. А, не? Бир зат, дейди, данг, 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 данг деп. Къалайын урады? Ну, что-то там стук такой. Джерни тюбюнден или кёкден? Ну, в доме, в доме. Юйню ичинде? О, и вот люди боятся, дейди, кирирге. Кирип, ма аны бла ол сау къалгъан, дейди. Мен ол госпитальда... Юйлени чачып, бир юй а сау къалгъан, не? Именно ол госпиталь болгъан. Даже, дейди, къазауатны заманында мен санитарка болуп ишлейме да анда. Ол заманда даже немеле, ол раненыйле, джатханла, джаралыла, алай, дейди, кече джукълаялмайбыз, бир зат стучать этип турады деп. Тоба, тоба, тоба. Сора ол айтды, ма, эртте мен Тебердиде эшитгенме. Тебердичиле бери арбала бла джюрюп тургъанла да. Арбала бла джюрюп, Сынтыгъа джетселе, ма былай ашхам болуп, ма алайда кёпюрде тохтап, кече ма алайда къалып, кече Сынты бла ётмез ючюн. Сынтыда бек кёп тюрлю затла бар, болуучанла деп. Ма алайда кече къалып, танг атып, алай ётюп тургъанла Сынтыдан арбала бла. Тоба, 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 тоба. Ала энди иги кеч орталары менден. Кеслерини да джазыкъ, эки къайыным барды, экисини да сабийлери джокъду. Не эсе да, джерни тюбюндеми къычырады, огъесе къабыргъаламы? Юйню ичинде бир зат, данг, данг, данг. А, ургъан этеди, не? А, не зат ол? Ол ургъан не затха ушайды? Балта ургъанмы, агъач бла къабыргъа? Къайдам, энди ол къатын... Ма алай дейди. Алай, былай деп киши сормайды, ол ёлгенде хапар айтды. Аллах, Аллах, Аллах. Сора юйлени чачханла ол джанда. Ижа хутор дей болурму энди? Ижа хутор. Ижа хуторду алайгъа дейле. Ижа хуторну арлакъда айта болурла. А ол былайда, ол монастырны тюбюнде ол. Госпиталь. Госпиталь, там он вот ближе сюда, к реке. Тоба, тоба, тоба. Ол къатынны хапар айтханы эсимде къалып кетген. Къалай? Ёлгенде... Аллах, Аллах, Аллах. Эй, бир зат бар да дунияда биз билмегенликге. Ийнанмагъанлыкъгъа бир затла барла. Кёзюбюз кёрмегенликге. Ма немеде, Тебердиде Эбзеляда авария болгъан эди, ненча джыл болады. Саулай ана, бала юйдеги. Ана бла къызы сау къалып, алайда джашчыкълары да ёлюп къалгъан. Именно ма ол Сынтыны кёпюрюнде. Аллах, Аллах, Аллах. Ол къызчыкъ айта эди дейле хапар. Ма былай кесиме келип къарагъанда, къарнашымы юсюнде акъ кийимлери бла бир тиширыу сирелип тура эди деп. Аллах, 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 Аллах. Может, у неё это или шок был такой. Неда врачча кёрген болурму? Врачны. Къайдам. Ну, Сынты къалай болуп тургъанды? Тебердичиле ашхамгъа, затха, алайгъа джетип къалсала, кече ётерге къоркъуп Сынты бла. Кече алайда къалып, танг аласы бла джолгъа чыгъып тургъанла, Сынты бла ётерге къоркъуп. Тоба, тоба, тоба. Да, джаным. Бек сейир. Сейир хапарларым кёп. Ну, аны энди биз эллени, миллет джашагъан айры-айры эллени бирча атла атагъандан башлагъан эк да, тюзге санаймыса аны? Вот быллай Теберди, Джангы Теберди, Огъары Теберди. Эллени кеслерини атлары барды, атлары бла айтсын. Атлары бла айтсынла. А кёресе, ма бу гитче Къарачай джумхуриятда дейик, бютеу джумхуриятны да алмайын, Къарачайны районларыны ичине Къарачайны эллерин алсакъ, бир ненча, бир кёб элими барды? Быллай Джёгетей, аллай Джёгетей, быллай Теберди, аллай Теберди. Къызыл Покъун, Къызыл, Къызыл. Тышындан къалай болса да, даже кесинг аджашаса да. Мен да Теберди, чим эдисе. Сагъыш этесе кимсе. Мен танымагъанма, бу ким болду Тебердиден, дейсе. Сора соруласа, огъай, мен ма Сынтыданма. А Сынтыдан эсенг, мен Сынтыданма де да къой. Вот къалай иги эди Сынты деген. Сынтыны да магъанасы болур биз билмеген. Ма Къапакъ джашагъан иги эди да. Къапакъ джашагъан, ол Новый Теберди. Новый? Хо. А Сынты Нижний? Нижний. Даже монастырь, то есть эрттеден бери Сентинский монастырь. Аны аты уа, айтдым да мен, Ижа хутор. Ижалары уа арлакъда, не? Ол арлакъда, Кларково. Да, да, да. Ну, сора ма бараса, джолда кёб джюрюйме да, река Антракот. Джюрегим джарылыб ёлюб къалады. Таулада, ну, тауланы ичинде, ну, хо, ма Къумушдан арлакъ баргъанлайынга. Сора ма бери барады, Домбайгъа барады. Орус да билмейме къаллай атла болгъанларын. Бир тюрлю атла. Къарачай атла тюлдюле. Ну, болмайды да алай этерге. Может, Къарачай не виноват, например, Джингирикни алыгъыз. А джингирик — это локоть, къарачай сёзде. Хо, ну, кёб немеле болгъанла да, Къарачай джазыкъны кёчюргенлеринде грузинле келгенле, неме этгенле, ала да кеслерича атла атай бергенле. А къалай эди ол сагъатда, билмеймисе? Аны айтама, и вот это, наверное, осталось. Да, энди Аллах айтса, хар зат да тюзелир. Адамлагъа да эркинлик бергенле тукъумларын кеслери сюйгенча алыргъа, атларын тюрлендирирге. Терс этелле деб турама. Мени тукъумум... Если, к слову, я Мыркакова, значит, я Мыркакова, почему я должна переписываться? Да, тюз айтаса. Ненча Ивановла, Романовла болгъанла. Аны айтханым, ну, тюз тюлдю ол да. Не этейик? Не башхасы бар? Адам болсунла, адам болсунла. Ма сеннге бир адамчыкъ келе турады. Огъай, кетди. Сау бол. Бек татлы хант бла бизни сыйладынг. Аллах игилик берсин санга, джаным.